Aua. Was is denn das da eigentlich? Was soll denn das? Ist doch Das ist ein weihnachtlicher Gruß von Harrys Mama für uns. Wir sind zu faul gewesen, selber zu backen. Es ist bald Nikolaus. Und weil mir net brav waren, hat dem Harry sein Mama uns was gebacken. Also was gekugelt. Und ich kämpf die ganze Zeit schon mit, Harry, kannst du mal bitte, ich krieg die Tüte net auf, kannst du mir mal helfen? Und jetzt? Jetzt kannst du, ja. Nein, wie hat denn die da Mutter gerollt? Mit kleinen Fingern. Mit spitze Finger. Also Gewürze, die sind für uns, gell? Ah, herrlich. So richtig weihnachtlich werden die hier aufgemacht. Manche machen da so schöne Bimperles-Musik hinten dran, so Engelche und so. Wenn ich sowas bin, man hört nur das Rauschen vom vom Dehydrator. Dehydrator. So, und? Sieht gut aus. Rieslingschorle. Geschmack, ne? Ist das Rieslingschorle? Ja. Süß, aber weiß, hab ich das ohne. Geil. Hey, das darfst du net verraten. Das ist, nächstes Jahr gibt's das auch auf dem Weihnachtsmarkt dann zu kaufen. Die hat's gestern gegeben, wie mir Unplugged gespielt haben. Lecker. Ah, gestern. Gut. Hat uns extra Harry seine Mama vorbeigebracht. Vielen Dank, Mama. Und heute jetzt seid ihr schon wieder im Proberaum für heute Abend? Ja, wir, vorbereitet, oder? Ja, ja, wir haben, also vorhin waren mir körperlich, waren mir in Frankenthal joggen und bissel Bodybuilding haben mir beim Philipp daheim gemacht. Also wir haben die Kühltruhe ausgeräumt beim Philipp. Und jetzt haben mir gedacht, ob mir noch bissel Musik machen, aber wir haben es dann doch gelassen, weil mir gedacht haben, jo, für Speyer langt's. Hat der Ewe dein Ding geklaut, oder? Hey, du hast ja eigene. Der Harry hat sie sich vom Mund abgespart wahrscheinlich, dass mir auch was kriegen. Hat er zu seiner Mama gesagt, nee, ist gut. Hat er eben von dir wirklich herumgucken? Gar net, das is net wahr. Nee, das stimmt nicht, es waren zwei. Ich hab auch noch keins aufgemacht. Meins steht noch daheim. Ich wollte jetzt auch wissen, wie sie schmecken. Und? Dass ich mitreden kann. Also meine daheim schmecken besser. Daheim muss ich wegmachen. Kannst wegmachen. Hey, du weißt, wir schneiden in letzter Zeit nichts mehr. Echt? Boah, ich finde, die schmecken gut, die. Ja, genau. Kein offenes Feuer, bitte. Ja, sind gut. Ja, wirklich gut. Ich will meine Mama grüßen, ja. Jetzt ist auch das letzte Mal, du noch mal den 3.12. erwähnen darfst. Oh. Ja, ich will. Ja, der ist noch, ja. Erwähne noch, der is heit Owend. Der ist jetzt. Ja, heit. Also, heute ist der 3.12. Genau. Nee, ich find's auch gut. Ich freue mich auch. Ich hab, kann's, also es war halt immer nur das gleiche Thema. Das ist halt so schön. Ja, heit das letzte Mal. Heit das letzte Mal. 3.12. Geile Nummer. Heute Abend. Heute Abend. Alle nochmal kommen. Wir haben Vorverkaufskarte. Ich glaub, es sind nur noch, warte mal, ich guck mal kurz nach. Moment. Wie viel sind noch da, Christoph? Hier, noch drei. Es sind nur noch drei da. Exakt, noch drei Karte sind da. Drei Vorverkaufskarte. Also, Leute, ne, ihr wart richtig geil. Mir haben 2000 Vorverkaufskarte machen lassen. Das sind die letzte drei. Die Hall wird voll. Und wer die drei jetzt noch will, der Wie war das mit Truhe? Ein bisschen Truhe. Du sollst aber nicht liege. Ja, okay. Gut. Das sind die drei, die ich für meine Eltern und meinen Bruder mitgenommen habe. Es sind noch e paar da, aber nimmer viel. Und ihr müsst euch beeilen. Der Vorverkauf ist jetzt halt rum. Ja, ich denk, die haben jetzt schon zugemacht alle. Und ihr kommt jetzt einfach alle heute Abend Abendkasse. Geht noch was. Ja, macht die Hall voll, bitte. Ja, macht bitte die Hall voll, weil sunst kriegen mir nachher vom Hieronymus auf den Arsch. Philipp, bist du wirklich krank? Ja. Ja, dass du krank bist, das weiß ich. Ich hab eine schwere Geisteskrankheit und Wie nennt sich die? Ja, wahrscheinlich. Genau. Feinripp, ja. Feinripp, ja. Das ist alles wegen euch. Hab ich psychische Probleme. Aber du bist heit Owend auf der Bühne. Ja. Bin ich mal gespannt. Natürlich, ich gebe immer alles Vollgas. Egal. Kommt deine Mama eigentlich auch? Mama, kommst du heit? Ich weiß es net, vielleicht guckt sich Harry, sag Mama, komm, die bringt uns noch Plätzchen. Echt? Ja, auf die Bühne. Und sag deiner Mutter wenigstens, wenn sie net kommt, dass sie uns e paar Plätzelcher mitbringen soll. Alles klar. Mit, sag, Mama, DHL. Mama guckt sich so alles Videos. Und unsere Feinripp-Fans, die können ach welche mitbringen, wenn sie wollen. Plätzcher. Plätzchen. Ein paar mit LSD. Irgendwelche Plätzelcher, wo du am liebschte escht? Ja, die mit Marmelade zwischendrin. Oh, Feinripp. www.palzrock.de